Ami bi mok khabole tu jane de. Mok khabole tu jane de ami khan bi. One, two, three, four, five, six. Itu biak jane tu ami khan. Itu tak jane tu. Hala. Eku na jane ko jane moi ke. Kunba bishi insult kuri ase. Bole insult na kuribo lage. Rasta jabole 1 minute, 6 minute tu mok khabole tu moi bi olop jane de. Hey. Aibi. Khelibole mon hoile aibi, chalo, chalo, chalo. Aibi na, aibi na, aibi na, aibi, aibi. Chalo, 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 chalo. Khelibole chalo. Hey, Erika, aibi de. Aibi na. Hey. Hey, inyurupur. Mijing to. Nisa na kino disa de mang de ne. Kuchi shimili ne, ure. Akino disa de mang de kuchi shimili ne. So, kuchi shimili. Lolo ni shimi kwa za ora chuk sho ne. Ta de chaka ka ling kya cha ka ka yo. Tar bur ure ne. Mistiri ne kuchi shao de no kubong kya sho. Kubong zong di. Kubong kya sho, kubong zong di. Mang ye ga ngura chok do de upai mili pur kuchi nga jira cha. Kuchi shimili ne. Cho ani ke mistri ka mse ti shu tali ke cha ka ni ba. Isai ta ka ne pha ya ru a khu ka ke chi na zong a rong shu. Helper shi pu a de labor ne pha ya ru a khu ka ni ba za chang lo lo mi ne. Cho ani ke ta li shi cho ani ba khu sing shi li ba na. Na khu cha de ne sa ne. Ti sa ta ani ke berel chu ja rum ra ka ma lung den ti sa ji lo chik shi de ne. Cho. Oba mi ne ni sa ne mo ko de ma chi ko de ne. Sa nyu ri chik cho. Ure ne. Ke ji shi mi ne. Shingi ra cho ga de shi mi le za ra chuk ne. Oba mi ne. Jaga chung shing. Jaga jaga chung shing shingi ra de ne. Cho ta dong no oba mi ne. Cho la de ra le ne ni mi le ja la da la de ne. Mi le de ki tak da la de o ki la su cha ko do la la ra liu cha ne. Cho. Cho ta dong ne. Azan de yung wa yung do ki so. Shi mi long, mi long ye shi ta ke ji de ne. Cho. Ai, ta dong ne ne. Cho.